مرقُس 4:35۔ تَمہِ دۄہ آفتاب لوسنہٕ وقتہٕ ووٚن تٔمۍ تِمن، "ؤلِو اَپور تَرو، پٔکِو ڈلس اَپور تَرو۔" أسۍ چھِ سٮ۪ٹھٕے خۄش گژھان تَمہِ ساتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ خۄداے اَسہِ کینٛہہ کرنہٕ وقتہٕ چھُ وَنان۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ تران فِکرِ زِ أسۍ کۭتیاہ ترقی کرن وٲلۍ چھِ، ییٚلہِ أسۍ خۄداے سُنٛد کانٛہہ لفظ یا وعدٕ حٲصِل چھِ سپدان۔ تہٕ یوٚدوَے أسۍ تَمہِ پتہٕ سیٚدِ سیوٚد مرقُس 5:1 پَرو، تہٕ تَتہِ چھُ لیٖکھِتھ، "تہٕ تِم تٔرۍ اَپور ڈلس۔" پٔزۍ پٲٹھۍ کوتاہ عجیٖب و غریٖب چھُ، ییٚلہِ عیسیٰ ہن ووٚن، "ؤلِو پٔکِو"، تہٕ تِم تٔرۍ اَپور۔ اَسہِ چھُ وۄنۍ ترُن اَپور ڈلس۔ اَسہِ چھُ 36، 37، 38، 39، 40، 41 آیہِ پَرنہٕ پتہٕ 5:1 تام واتنہٕ برونٛہہ چھِ أسۍ اَتھ منٛز کڑٕنۍ۔ پَزر چھُ یہِ، أسۍ چھِ زیادٕ تر وقتس ہُرۍ نیوٗر روزان۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ نوٚو چیٖز وٕچھِتھ چھِ أسۍ خۄش گژھان۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ، ییٚلہِ سُہ کامیٲبی چھُ پرٛاوان، سٮ۪ٹھاہ خۄش گژھان تہٕ پنُن مقصد پوٗرٕ کران۔ سٮ۪ٹھاہ لوٗکھ چھِنہٕ پننِس مقصدس تام تہِ واتان، تِم چھِنہٕ پننِس منزلس تام تہِ واتان، تِم چھِنہٕ پننہِ خواب تہِ پوٗرٕ کران، تِم چھِنہٕ خۄداے سُنٛد وعدٕ پننہِ زندگی منٛز تہِ پوٗرٕ گٔژھِتھ وٕچھان، کیازِ کہِ تِمن چھُنہٕ سمجھ یِوان کہِ منزلس کیٛاہ چھُ کرُن۔ اَوٕ کِنۍ کٔر بہٕ آز تۄہہِ سۭتۍ کتھ اَتھ منزلس مُتعلق۔ "تہٕ لُکہٕ ہجوٗم اَتہِ ترٛٲوِتھ"، آیت 36، مرقُس 4:36۔ "تہٕ لُکہٕ ہجوٗم تَتنسٕے ترٛٲوِتھ گوٚو سُہ ناو ہٮ۪تھ، تہٕ تَس سۭتۍ آیہِ بقایا ناوٕ تہِ۔ ییٚلہِ زَن زبردست طوٗفان آو۔" مگر مےٚ اوس نہٕ یہِ سوٗنٛچمُت زِ یہِ سپدِ۔ تہٕ لٔہر ٲس آبٕچ ناوِ سۭتۍ یِتھ پٲٹھۍ ٹکراوان زِ لٔہرو سۭتۍ آیہِ ناو بٔرِتھ۔ تہٕ تِمو نیوٗ سُہ ناوِ ہٕنٛدِس پٔتمِس حصس پٮ۪ٹھ، زَن اوس سُہ شانٛد گٔنٛڈۍ پٲٹھۍ شۄنٛگِتھ۔ کیازِ کہِ چھُنا تۄہہِ پٔزۍ پٲٹھۍ بے ہمت کران، یوٚدوَے تُہۍ طوٗفانس منٛز ٲسِو ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ تہٕ تۄہہِ باسِو زَن چھُ عیسیٰ نیٚنٛدرٕ ترٛٲوِتھ؟ أسۍ چھِ گھبراہٹ منٛز یِتھ پٲٹھۍ وَنان، "وۄنۍ کیٛاہ کرٕ بہٕ؟" وۄنۍ کرو أسۍ سٲری یہِ سمجھنٕچ کوٗشِش زِ، پٔزۍ پٲٹھۍ سمجھنٕچ کوٗشِش کرو زِ ییٚلہِ أسۍ کانٛہہ فِکِر چھِ آسان، اَسہِ چھِ دوٚیمِس نِش صلاح خٲطرٕ گژھان۔ کیٛاہ آز ہیٚکیٛاہ بیٚیہِ کانٛہہ رژھ کھنٛڈ زانکٲری دِتھ؟ یِمن لوٗکن تُہۍ حلہِ مُشکِل کرنہٕ خٲطرٕ ونان چھِو، تِمن چھُنہٕ عام پٲٹھۍ کِہیٖنۍ مسلس أنٛزراوُن تگان۔ اَوٕ کِنۍ دِیِو تُہۍ فون بدلہٕ خۄدایَس کُن توجہ۔ "ہے خۄداے، کیٛاہ ژےٚ چھے نا یہِ فِکِر زِ أسۍ چھِ برباد گژھن وٲلۍ؟" اَمہِ پتہٕ ووٚتھ سُہ تھوٚد تہٕ ووٚنُن آبس کُن، طوٗفانس بُتھ پھِران، "خاموش گژھ تہٕ رُک۔" تہٕ طوٗفان رُکیو۔ تُہۍ مٲنِو، زن رُکیو سُہ روب کرنہٕ سۭتۍ، تہٕ تتہِ گوٚو فوراً اکھ سکوٗن پٲدٕ۔ تہٕ تٔمۍ ووٚن تِمن کُن، "تُہۍ کیٛازِ چھِو کھوژان؟ کیٛاہ تُہۍ چھِو نا بھروسہٕ؟" مگر مےٚ چھُ بھروسہٕ۔ آ، عیسیٰ ہس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ بھروسہٕ، میون مطلب چھُ، مےٚ چھُ تۄہہِ پٮ۪ٹھ بھروسہٕ۔ یاد تھٲیِو، عیسیٰ ہس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ آسُن چھِ اکھ کتھ، اما پوٚز دوٚیِم کتھ چھِ بھروسہٕ زندگی منٛز اَنُن۔ تمہِ نِش کینٛہہ چھُ ہیٚچھُن، تمہِ سۭتۍ چھُ پانس منٛز طوٗفان پُرسکوٗن وٕچھُن۔ تہٕ اَسہِ چھُ ہیٚچھُن، اَسہِ کِتھ چھُ عیسیٰ ہس پٮ۪ٹھ تہٕ پانس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ کرُن۔ پٔزۍ پٲٹھۍ گژھِ وٕچھُن پُرسکوٗن کِتھ چھُ روزُن۔ کیٛاہ کانٛہہ وَنہِ آمیٖن؟ مےٚ چھِ خوشی ہٕنٛز اکھ آواز خۄش یِوان، تہٕ آز صُبحس عبادت وقتہٕ گٔیَس بہٕ بڑٕ خۄش، ییٚلہِ زن سٲری لوٗکھ دروٗدس منٛز ٲسۍ شریٖک سپدمٕتۍ۔ سارنٕے لوٗکن اوس لُطف یِوان، تہٕ مےٚ سوٗنٛچ زِ سکوٗنس تہِ چھِ پننہِ اکھ خاص لَے، سۄ چھِ سٮ۪ٹھٕے عجیٖب و غریٖب۔ مگر زۄن دِو، أسۍ چھِنہٕ یُتُے یوت یژھان زِ تُہۍ گٔژھِو فقط لُطفٕے یوت تُلٕنۍ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ ییٚلہِ سۄ حالت مُکمل سپدن، تیٚلہِ ہٮ۪کو تُہۍ لُطف تُلِتھ، ییٚلہِ نہٕ تۄہہِ نِش لُطف تُلنُک کانٛہہ خاص وجہ آسہِ۔ لُطف تُلنُک مطلب چھُنہٕ ہمیشہِ خۄش روزُن تہٕ اَسنُے روزُن۔ مےٚ چھُ لُطف تُلنُک تہٕ سکوٗنُک یہِ مطلب بڑٕ خۄش کران، اکھ پُرسکوٗن خوشی۔ راتھ دوپہرس گۄڈنِچ تہٕ دوٚیمہِ مجلس منٛز باگ کٔر مےٚ نیٚنٛدرِ زِپ۔ بہٕ ٲسٕس بسترس پٮ۪ٹھ لر ترٛٲوِتھ آرام کران۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ شۄنٛگِتھ، بہٕ ٲسٕس لر ترٛٲوِتھ، ییٚلہِ مےٚ یہِ خیال آو تہٕ مےٚ ووٚن، "ہے خۄداے، عیسیٰ، مےٚ چھِ پننہِ زندگی ٹٲٹھ۔" یہِ چھِ بہتریٖن خٲہِش، تِکیٛازِ سٮ۪ٹھاہ کالس ٲس نہٕ مےٚ پننہِ زندگی پسند۔ مےٚ اوس نہٕ زانٛہہ تہِ تسلی یِوان، مےٚ اوس نہٕ زانٛہہ تہِ پنُن پان پسند۔ مےٚ ٲسۍ نہٕ بقایا لوٗکھ تہِ پسند، یہِ تہِ کینٛہہ سپدان اوس، تہِ اوس نہٕ مےٚ پسند، بہٕ ٲسٕس نہٕ خۄش روزان۔ خۄداے سُنٛد بجر روٗزِن قٲیِم، بہٕ ٲسٕس چرچ گژھان۔ حال حالے پرُژھ کٔمۍ تانۍ مےٚ انٹرویو وقتہٕ، "ژٕ چھکھا مذہبس خلاف کِنہٕ گِرجہِ گرس خلاف؟" یہِ چھُنہٕ پوٚز، ہنا سوٗنٛچِو، یہِ کوٗتاہ فضوٗل چھُ۔ أسۍ چھِ سینٹ لوئسس منٛز چرچ۔ بہٕ چھَس یژھان زِ لُکھ گژھن چرچ گژھٕنۍ تہٕ باضٲبطہٕ گژھٕنۍ۔ یہِ چھُ تَمہِ کامہِ ہُنٛد اکھ حِصہٕ یۄس تُہۍ کران چھِو۔ بہٕ چھَس نہٕ یژھان زِ ٹھیٖک گژھنہٕ خٲطرٕ گٔژھِو تُہۍ خۄدایَس نِش یہِ سوٗنٛچِتھ زِ سُہ دِیِو تۄہہِ شابٲشی، بٔلکہِ بہٕ چھَس یژھان زِ تُہۍ گٔژھِو تہٕ تُہۍ چھِو یژھان اَوٕ کِنۍ گژھُن زِ تُہۍ چھِو تَتہِ ہیٚچھان، خۄداے سٕنٛز عبادت کران تہٕ تُہۍ چھِو برٛونٛہہ کُن پکان تہٕ تُہۍ چھِو ییٚمہِ اِرادٕ کِنۍ گژھان زِ بہٕ چھُس کینٛہہ ہیٚچھنہٕ گژھان۔ اَسہِ چھِ عمل کرنہِ ہیٚچھِنۍ تہٕ اَسہِ چھِ یہِ مُشکِلہ وقتہٕ ہیٚچھِنۍ۔ ییٚتٮ۪ن چھِ عمل کرٕنۍ سہل، ییٚتٮ۪ن چھَنہٕ کانٛہہ کوٗشِش کرٕنۍ۔ تۄہہِ چھُو آرام دہ سیٖٹ میٖجمٕژ لفظ ہیٚچھناونہٕ خٲطرٕ۔ مےٚ چھُ مُطالعہٕ کوٚرمُت تہٕ تۄہہِ چھُو بہتریٖن موسیٖقی ہیٚچھمٕژ تہٕ دٲخل کٔرِتھ چھُنہٕ مےٚ تۄہہِ کانٛہہ فیٖس موٚنٛگمُت۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُنہٕ مےٚ تۄہہِ کانٛہہ فیٖس موٚنٛگمُت دٲخل کرنہٕ خٲطرٕ۔ مگر آ، مےٚ آپروو۔ مگر یاد تھٲیِو زِ یہِ چھُنہٕ تیوٗت آسان ییٚلہِ تُہۍ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ نٮ۪بر نیٖرِو تہٕ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ گژھِ شروٗع۔ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ آمیٖن۔ اکھ چیٖز یُس مےٚ ژےٚ سۭتۍ سکوٗن چھُ میلان، ییٚلہِ بہٕ دۄہلہِ بولُن اَنٛد چھَس واتناوان تہٕ راتھ کیُتھ چھُنہٕ یہِ بہٕ کران، سُہ گوٚو اکھ کپ سٹار بکس کافی۔ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ آ، یِتھ پٲٹھۍ ٹامی بارنیٹ ونان چھُ، أسۍ چھِ سٹار بکس خٲطرٕ خۄداے سُنٛد شُکر کران۔ تہٕ مےٚ نِش تہِ چھُ اکھ لۄکُٹ پیالہٕ تہٕ سٹار بکس والٮ۪ن ہُنٛد چھُ یہِ مےٚ دۄگنہٕ پیالہٕ، یِمن منٛز کافی سٮ۪ٹھاہ وقتس گرم چھِ روزان۔ یِم پیالہٕ چھِ ترام رنٛگہٕ بڑٕ خۄش یِوان۔ اَوٕ کِنۍ چھُ مےٚ یِم پیالن ہُنٛد اکھ پوٗرٕ سٮ۪ٹ مٔلۍ ہیوٚتمُت۔ اَز چھِ میانہِ خٲطرٕ کٔمۍ تام کافی تہِ تھٲومٕژ میٲنِس کمرس منٛز، یُس زن بہٕ واپس یِتھٕے چمہٕ۔ ییٖتِس کالس بہٕ واپس آیس، تیٖتِس کالس ٲس کٔمۍ تام مےٚ کافی ژوٗرِ نِمٕژ، میون کپ، سورُے کینٛہہ اوس ژوٗرِ نیوٗمُت۔ مگر اکھ کتھ ونو، مےٚ چھُ سُہ دۄہ یاد، ییٚلہِ بہٕ یہِ وٕچھِتھ بے ہوش گژھن واجیٚنۍ ٲسٕس تہٕ بیٚیہِ گژھان شرارتہٕ سۭتۍ پاگل۔ تیٖژاہ پریشٲنی گژھیم، خۄداے۔ بہٕ ٲسٕس صُبحٕے پٮ۪ٹھ یِمن لوٗکن پوٗرٕ دِلہٕ سان ہیٚچھناوان تہٕ ٲسٕس فقط کافی کپ چیٚنۍ یژھان۔ مےٚ چھُنہٕ تران فِکرِ، کٲنٛسہِ چھُنہٕ میٛانہِ فِکرِ، یہِ کیٛاہ سپدیو، شیطان کیٛاہ چھُ مےٚ پریشان کران؟ بہٕ گٔیَس 5 سیکنڈن سخ پریشان تہٕ پتہٕ کیٛاہ اوسُم گژھان، شیطان کیٛاہ چھُ مےٚ پریشان کران؟ تہٕ مےٚ ووٚن، مےٚ چھِ تَس پٮ۪ٹھ رحم یِوان، ییٚمۍ میٛٲنۍ کافی ژوٗرِ نی۔ یہِ تہِ چھُ مُمکِن زِ یوٚت آسہِ ہے صفٲیی کرن وول کانٛہہ آمُت تہٕ تٔمۍ ٲس صفٲیی دوران کافی دٲرِتھ ژھٕنمٕژ۔ مےٚ روٗد نہٕ یہِ خیالٕے زِ کافی ہُنٛد بالکل نوٚو کپ کیٛازِ چھُ، کیٛازِ ژھٕنہِ کانٛہہ دٲرِتھ؟ مگر میون، بیوٚن بیوٚن خیال چھُ بیوٚن بیوٚن لوٗکن آسان لگ بگ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، پتہٕ کوٚر مےٚ 5 مِنٹہٕ پتہٕ جٲنی پٮ۪ٹھ بروسہٕ کرنُک فٲصلہٕ، یِتھ پٲٹھۍ زن بایبلس منٛز لیٖکھِتھ چھُ۔ تہٕ مےٚ دوٚپ، نہ، وۄنۍ پیٚیہِ مےٚ کرُن، یہِ چھُ بایبلس منٛز لیٖکھِتھ۔ آمیٖن۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ سانہِ زندگی منٛز کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ چلان روزان۔ طوٗفان چھُ ہمیشہِ یِوان تہٕ گژھان روزان۔ ییٚتٮ۪تھ کھڑا روٗزِتھ بولُن چھُ اکھ کتھ تہٕ تُہنٛزِ جایہِ بِہِتھ بوزُن چھُ بیٛاکھ کتھ۔ أسۍ چھِ ییٚتہِ نیٖرِتھ اتھ پٮ۪ٹھ عمل کران تہٕ زندگی زُوٕنۍ۔ اکثر کیٛاہ چھُ سپدان؟ بہٕ چھَس بولان گژھان تہٕ تُہۍ چھِو بوزان گژھان، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ أسۍ پرکھاونہٕ یِوان۔ تۄہہِ دیُتوٕ یتھ کُن کُنہِ زوٚن؟ تُہۍ یِیِو ییٚمہِ خٲطرٕ پرکھاونہٕ۔ بایبل مُطٲبِق ییٚلہِ دِلس منٛز بیول چھُ وونہٕ یِوان، شیطان چھُ فوراً یِوان تہٕ بیٲلِس چھُ ژوٗرِ نِنہٕ خٲطرٕ، یُس وونہٕ اوس آمُت۔ میٛانہِ کِنۍ چھُ تٔمۍ سُنٛد طریٖقہٕ یہِ آسان زِ سُہ چھُو تۄہہِ خٲطرٕ پرکھاوان، یہِ زن تۄہہِ بوٗزمُت آسِوٕ۔ اَسہِ پَزِ سَمجھُن، اَکھ نوٚو جُملہٕ ہیٚچھِو: یہِ چھُ فقط اَکھ اِمتِحان۔ أسۍ دۄہراوو وۄنۍ۔ بیٚیہِ دۄہراوو أسۍ، یہِ چھُ فقط اَکھ اِمتِحان۔ آمیٖن۔ تہٕ طوٗفان آو تہٕ عیسیٰ ہن ووٚن، "تُہۍ کیٛازِ چھِو یِتھ پٲٹھۍ ورتاو کران؟ تُہُنٛد بروسہٕ کوٚت گوٚو؟" دُنیاہَس منٛز چھُنہٕ بروسہٕ زُوَن والٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کٲفی۔ عیسیٰ ہن ووٚن، بہٕ موٗدُس تُہنٛدِ خٲطرٕ، امہِ خٲطرٕ چھُ بیٚیہِ کینٛہہ ضروٗرت۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ سون فرض، یی سون فرض زِ أسۍ ہیٚچھو فتح یاب سٕنٛدۍ پٲٹھۍ زُوُن، ییٖتِس کالس أسۍ زِنٛدٕ چھِ، کیٛازِ کہِ أسۍ چھِ عیسیٰ سۭتۍ، ییٚمِس زن لوٗکھ وٕچھان چھِ۔ أسۍ چھِ تٔمۍ سُنٛد گواہ، أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدۍ نُمٲیندٕ۔ سُہ چھُ سانہِ دٔسۍ لوٗکن اِلتِجا کران، کیٛازِ کہِ لوٗکھ چھِنہٕ دۄکھ لدن، خستہٕ حال لوٗکن، رحمس لایق لوٗکن تہٕ شرارتی لوٗکن وٕچھُن یژھان۔ تِم چھِ یژھان تِتھٮ۪ن لوٗکن وٕچھُن، یِم زن فتح آسان، یِمن آرام تہٕ سکوٗن، یِمن زن وٲلٕنٛجہِ لول آسہِ۔ تہٕ تِم گابرے تہٕ بیٖٹھۍ اکھ أکِس کُن وننہِ، "اما، یہِ کُس سنا چھُ، ییٚمۍ سُنٛد فرمان طوٗفان تہٕ آبن تہِ مون؟" تہٕ تِم تٔرۍ ڈلس اپور۔ ؤلِو وٕچھو وۄنۍ یوحنا 14:27 کیٛاہ چھُ ونان۔ بہٕ چھَس یژھان زِ امہِ برٛونٛہہ زِ أسۍ پکو برٛونٛہہ، تۄہہِ پیٚیہِ یہِ پٲغام بوٗزِتھ اکھ فٲصلہٕ کرُن۔ عیسیٰ ہن چھِ سانہِ خٲطرٕ اکھ وراثت پتھ کُن ترٲومٕژ، یتھ منٛز سٮ۪ٹھاہ چیٖز شٲمِل چھِ۔ تِمو منٛز چھُ، یُس اکھ چیٖز تِمو ترٲومٕژ چھِ، کتھ کٔرمٕژ یوحنا 14:27 منٛز، "بہٕ چھُسو تۄہہِ سکوٗن دِوان، بہٕ چھُسو تۄہہِ پنُن سکوٗن دِوان، سُہ سکوٗن یُس نہٕ تۄہہِ دُنیا ہیٚکہِ دِتھ، یُس زَن تُہۍ نہٕ کھوٗژِو تہٕ نہ سپدِو گھبراہٹ۔" اَوٕ کِنۍ پَزِ نہٕ تۄہہِ کمزور بَنُن، کھوٗژِتھ روزُن، دٔبِتھ روزُن تہٕ کُنہِ ڈنٛجہِ پٮ۪ٹھ نہٕ روزُن۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، تُہۍ مہٕ بٔنِو کمزور، نہ کھوٗژِو، نہ روٗزِو دٔبِتھ تہٕ کُنہِ ڈنٛجہِ پٮ۪ٹھ نہ روزُن ترٛٲیِو۔ تُہۍ ؤنِو، تہٕ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ سکوٗن ورٲے زِندٕ روٗزِتھ۔ مےٚ چھُ پننہِ زندگی ہُنٛد اکھ بوٚڑ حصہٕ پریشٲنی منٛز گُزورمُت۔ از 15 ؤری پتہٕ اوس مےٚ فٲصلہٕ کوٚرمُت زِ بہٕ زُوٕ سکوٗن ترٛٲوِتھ تہٕ راحت پرٛٲوِتھ تہٕ پننِس راحت تہِ ترٛاوو نہٕ۔ گۄڈنیُک فٲصلہٕ چھُ اَسہِ کَرُن، أسۍ ترٛاوو نہٕ پَنُن مذہب، نہ ترٛاوو پَنُن سکوٗن۔ کانٛہہ لۄکُٹ غلطی تہِ گژھِ، بہٕ مانہٕ تَمہِ خٲطرٕ پَنُن پان قصوٗروار۔ پَنٕنۍ سٲرٕے زِندگی منٛز أسۍ گژھِ پَشتاوٕ تَمہِ خٲطرٕ، یہِ أسۍ غلط کَرو۔ اَما پوٚز عیٖساہن ووٚن، اَسہِ خطا معاف کَرنُک اَکھ طریٖقہٕ ووٚنمُت چھُ۔ سُہ وَنان، یِم زَن مسیحَس منٛز چھِ، تِہِنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ کانٛہہ سزا۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، عیٖساہن ووٚن، سُہ چھُ اَسہِ خطا معاف کَرنُک اَکھ طریٖقہٕ ووٚنمُت۔ سُہ چھُ وَنان، یِم زَن پٔزۍ پٲٹھۍ مسیحَس منٛز چھِ، تِہِنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ کانٛہہ سزا، پٔزۍ پٲٹھۍ چھُنہٕ کانٛہہ سزا تِہِنٛدِ خٲطرٕ۔ پننِس پانَس قصوٗروار ژھانٛڈُن گوٚو وقت ضایع کَرُن، اَمہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ تُہُنٛد ورتاو بہتر کینٛہہ۔ یہِ تھٲیِو تُہۍ تَتٮ۪ن تام پھسٲوِتھ، ییٚتٮ۪ن تُہۍ چھِو۔ خۄداے سٕنٛدِس دربارَس منٛز نہ شراب تہٕ نہ ماز، تَتہِ چھِ صرف جٲنی۔ آمیٖن۔ مےٚ چھُ کوٚرمُت فٲصلہٕ۔ خۄدایَن چھُ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ بہتریٖن چیٖز مُہیا کٔرمٕتۍ۔ اَما پوٚز تۄہہِ چھُ فٲصلہٕ کَرُن زِ تُہۍ کٔرِوا تِم حٲصِل کِنہٕ جہنمَس کِنہٕ شیطانَس دِیِو تِم ژوٗرِ نِنہٕ۔ تۄہہِ چھُو اَز یہِ اَکھ فٲصلہٕ کَرُن۔ وۄنۍ روٗزِو تیار اَکھ بُرٕ خبر بوزنہٕ خٲطرٕ۔ جان خبر چھِ زِ عیٖساہن ووٚن، تٔمۍ ترٛوو تُہٕنٛدِ باپتھ سکوٗن۔ یہِ چھِ جان خبر تہٕ بُرٕ خبر چھِ زِ تۄہہِ چھو کوٗشِش کرٕنۍ۔ ؤلِو پٔرِو بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ مےٚ سۭتۍ۔ بہٕ چھُسو تۄہہِ سکوٗن دِوان، مگر أسۍ چھِ توتہِ وَنان، ہی خۄداے، میٛٲنۍ دُعا چھِ یہِ زِ مےٚ دِتہٕ سکوٗن۔ کاش مےٚ آسہِ ہے سکوٗن۔ دراصل چھُنہٕ تۄہہِ سکوٗن خٲطرٕ دُعا کرنٕچ ضروٗرت، بلکہِ پزِ تۄہہِ خۄداے سُنٛد شُکُر گُزار روزُن زِ تۄہہِ نِش چھُ سکوٗن، کیازِکہِ تٔمۍ چھُ پانہٕ ووٚنمُت زِ تۄہہِ نِش چھُ گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے سکوٗن۔ میٛانہِ کِنۍ چھِ أسۍ تِتھۍ چیٖز منٛگان، یِم اَسہِ نِش گۄڈٕنیتھٕے چھِ، تہٕ اَسہِ پزِ خۄدایَن تِمن چیٖزن خٲطرٕ شُکریہ کرُن خۄدایَس کُن۔ دراصل چھُ بھروسُک یہِ رویہِ یِمن چیٖزن سٲنِس روحس نِش آزاد کٔرِتھ سانہِ زندگی منٛز اَنان چھُ۔ ہی خۄداے، مےٚ دِ سکوٗن، مےٚ دِ سکوٗن، مےٚ دِ پنُن سکوٗن، مےٚ پٮ۪ٹھ کر رحم زِ بہٕ زُوٕ اَمہِ سکوٗن دٔسۍ زندگی، یہِ بہٕ کران چھُس تہِ وٕچھنس منٛز کرن مےٚ مدد، یہِ وٕچھنہٕ سۭتۍ مےٚ شرارت کھسان چھُ یا بہٕ ؤتھۍ ؤتھۍ گژھان چھُس تہِ ہٲوِن مےٚ کیٛاہ پزِ کرُن تہٕ تتھ منٛز کرن مےٚ رہبری۔ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ کانٛہہ تہِ کٲم پننِس بلبوتس پٮ۪ٹھ کٔرِتھ۔ تۄہہِ چھُ پرٛٮ۪تھ وقتہٕ تس پٮ۪ٹھ تٔکیہِ کرُن، سۄ گٔے فکر نہ کرٕنۍ۔ یہِ چھُنہٕ ضروٗری زِ تۄہہِ سۭتۍ سپدِ تہِ، ییٚمِچ تۄہہِ پریشٲنی چھو۔ فکر چھِ وقتٕچ پوٗرٕ پٲٹھۍ ضایع کرُن۔ فکرِ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ مسلہٕ أنٛزراونہٕ یِوان۔ فکر چھِ فقط سٮ۪ٹھاہ تکلیف دِوان، تۄہہِ تنگ کران، تتھ چھُنہٕ بھروسہٕ سۭتۍ کانٛہہ تعلق۔ بہٕ چھُس لاچار، مجبوٗر، بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ فکر بران۔ نہ، تۄہہِ نِش چھُ سکوٗن۔ مےٚ ووٚن، تۄہہِ نِش سکوٗن، تۄہہِ نِش چھُ طاقت، مےٚ نِش چھُ سکوٗن تہٕ طاقت۔ اَوٕ کِنۍ گُزارٕ نہٕ بہٕ پریشٲنی منٛز پنٕنۍ زندگی۔ مےٚ چھُ عام پٲٹھۍ ہیٚچھنومُت خۄش کرُن۔ اَوٕ کِنۍ گرٕ گٔژھِتھ مہ بٔرِو فِکِر وَننہٕ سۭتۍ میلہِ نہٕ تۄہہِ کانٛہہ فٲیدٕ، یوٚدوَے بہٕ یہِ ہٮ۪کو نہٕ سمجھٲوِتھ زِ تُہۍ کیٛازِ چھِو فِکِر بَران، تہٕ بہٕ چھَس فقط یہِ محسوٗس کران زِ بہٕ وَنو تۄہہِ فِکِر گژھن نہٕ کینٛہہ وجوٗہات آسٕنۍ، تہٕ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیُک وجہ چھُ یہِ زِ دراصل چھِ أسۍ یہِ سونٛچان زِ أسۍ ہٮ۪کو پنٕنۍ مسلہٕ أنٛزرٲوِتھ، ییٚلہِ زن وُنیُک تام تہِ چھِنہٕ أسۍ یہِ سمجھان زِ أسۍ کیٛازِ چھِ یہِ کران۔ خۄداے دِیِن اَسہِ کرنہٕ، کیٛازِکہِ سُہ چھُ یژھان أسۍ گژھو تس پٮ۪ٹھ تٔکیہِ کرٕنۍ تہٕ بھروسہٕ کرٕنۍ، کیٛازِکہِ یِم اَسہِ پزن کرٕنۍ تہٕ اَسہِ پزن فقط تِمے یژھ کامہِ کرنہِ، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ کانٛہہ بیٛاکھ کٲم کرنٕچ کوٗشِش چھِ کران، أسۍ چھِ ناوۄمید گژھان تہٕ اَسہِ چھِ پریشٲنی سپدان۔ یُتھ أسۍ کینٛہہ کرن وٲلۍ چھِ آسان تہٕ أسۍ چھِنہٕ تتھ متعلق سوٗنٛچِتھ ہٮ۪کان، مثلاً لوٗکن بدلاونٕچ کوٗشِش کران۔ میون مطلب چھُ، تۄہہِ منٛز کۭتیاہ، ؤلِو أکِس مِنٹس کرو یِمن زنانن سۭتۍ کتھ؟ پٔزۍ پٲٹھۍ چھِ یہِ بیوقوٗفی زِ أسۍ چھِ بیٚیہِ تہٕ بیٚیہِ سۄے کٲم کران، تُہۍ کیٛازِ چھِو نہٕ ہٮ۪کان یہِ بدلٲوِتھ؟ پزر چھُ یی زِ ییٖژاہ کوٗشِش بہٕ ڈیو بدلنہٕ خٲطرٕ ٲسٕس کران، تیوٗت اوس سُہ پتہٕ پتہٕ گژھان تہٕ سُہ اوس برٛونٛہمہِ کھۄتہٕ زیادٕ ہڈی بنان، کیٛازِکہِ لوٗکھ چھِنہٕ یژھان قونوٗنن تابع روزُن۔ قونوٗن سۭتۍ چھُ گۄناہ بڑان۔ تُہۍ یوٗتاہ کوٗشِش کانٛہہ کٲم کرناونٕچ خٲطرٕ کٔرِو، تیوٗت چھُ سون جسم ردِ عمل ہٲوِتھ نہ کرنُک فٲصلہٕ کران۔ پزر چھُ یہِ، اگر تُہۍ سُہ اِنسان کٲم کرناوُن، تمہِ پتہٕ چھُ تس دِل بدلان۔ سُہ چھُ، یہِ گٔے ٲن تہٕ گٲن تتھ گیمہِ ہِش کٲم، یتھ منٛز تُہۍ مگرمچھس لایان چھِو۔ تُہۍ یوٗت یوٗت لایان چھِوس، تیوٗت تیوٗت چھُ سُہ بیٚیہِ تہٕ بیٚیہِ تھوٚد وۄتھان۔ خۄداے یوت ہیٚکہِ لوٗکن اندر دٲخل سپدِتھ، تِتی دِل بدلٲوِتھ ہیٚکہِ سُے سٲنۍ دِل۔ آمیٖن۔ بہٕ بوزناوو تۄہہِ رٕژ شیٚچھ۔ بہٕ چھَس نہٕ زانان زِ تۄہہِ کوٗت کال گوٚو خانٛدر کٔرمٕتۍ۔ سما پوٚز، مےٚ گٔے 43 ؤری تہٕ أکِس اِنسانَس سۭتۍ، تہٕ بہٕ چھَس یَژھان تۄہہِ وَنُن زِ پٔتمٮ۪ن 8-9 ؤرِین منٛز گٔے أسۍ تعلقات بیٚیہِ تہِ جان۔ تہٕ بہٕ چھَس وۄنۍ تۄہہِ وَنان، تُہۍ یہِ کَرُن یَژھان چھِو، تہِ کٔرِو۔ کیٛازِکہِ بہٕ چھَس سکوٗن یَژھان۔ آمیٖن۔ میون مطلب چھُ وَننُک، وۄنۍ چھُ ڈیوَس تہٕ مےٚ خالٕے کانٛہہ مسلہٕ بُتھِ یِوان، کیٛازِکہِ بہٕ وٲژٕس اَتھ نٔتیٖجَس پٮ۪ٹھ زِ مےٚ سمجھ وۄنۍ۔ ییٚلہِ زن سمجھنہٕ برٛونٛہہ اوس مےٚ دیوزو تہِ پنُن پان مٲرِتھ ژھُنمُت۔ بہٕ ٲسٕس ٹیان پاگل خانہٕ گٔمٕژ، مگر ٲخٕرکار سمجھ مےٚ زِ فقط خۄداے یوت چھُ لُکن بدلٲوِتھ ہٮ۪کان۔ یوٚدوَے خۄدایس ڈیو پسند آسہِ ہے نہٕ، تیٚلہِ آسہِ ہے تٔمۍ سُہ کرتام بدلومُت۔ تٔمۍ سُنٛد رویہِ تہِ چھُ میانہِ خٲطرٕ یُتھُے۔ مےٚ چھِ ژور شُرۍ، ژۄشوَے چھِ بیوٚن بیوٚن خیالن ہٕنٛدۍ۔ بہٕ چھَس وَنان زِ ژۄشوَے کِتھ ہٮ۪کَن اَکہِ قٔبیٖلہٕ ہٕنٛدۍ ٲسِتھ۔ مےٚ چھُ سمجھُن یِوان، مےٚ چھُ پٮ۪وان تَمہِ ساتہٕ پھِرِ پھِرِ یِہوٚے کَتھ تِمَن وَنٕنۍ، "یہِ مہٕ کٔرِو، یہِ چھُنہٕ ٹھیٖک۔" کۭتیٛاہ دیُت اَتھ کَتھِ کُن ظۄن، خاص کر تِمو، یِم بٔڑۍ شُرۍ آسان چھِ، تِمو ؤنۍتو کینٛہہ، تِم تہِ چھِ وَنان، "او، موجی، بہٕ چھُس 30 وُہُر۔" یِتھ پٲٹھۍ چھِ أسۍ پننِس بچس، پننٮ۪ن شُرٮ۪ن تہٕ تِہنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛز فِکر بران۔ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہٕچ فِکر بران۔ أسۍ چھِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ فِکر آسان بران پننٮ۪ن غلطین مُتعلق تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ أسۍ پانس تکلیٖف دِوان۔ دراصل چھِو تُہۍ فِکرِ سۭتۍ پنُن پان بٮ۪مار کران، فِکرِ سۭتۍ چھُ میادٕ تہِ بٮ۪مار سپدان تہٕ السر چھُس گژھان۔ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ تہٕ أنٛدرمن چھُ کولہن یعنی پھٮ۪پُر نیران۔ بٔڑِس أنٛدرمس چھِ بٮ۪مارِ ہٮ۪کان نٔوِتھ۔ کلس چھُ دود روزان، بلڈ پریشر چھُ کھسان تہٕ انسان چھُ نِنہٕ یِوان۔ یوٚدوَے یہِ تناو بڑان گژھان، تیٚلہِ چھُ کینسر تہِ سپدان، کیٛازِکہِ تناو تہٕ کینسرس چھُ پانہٕ ؤنۍ رٲبطہٕ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ فِکرِ سۭتۍ چھَنہٕ نِندٕر تہِ یِوان، تِکیٛازِ دٮ۪ماغ چھُ پریشان گژھان، تِکیٛازِ تُہۍ چھِو نہٕ تَتھ کُن ظۄن دِوان، ییٚمِچ تۄہہِ نِش وۄمید چھِ آسان، تہٕ تُہۍ چھِو پرٛٮ۪تھ کُنہِ مُتعلق فِکِر گژھان۔ میٛانہِ کَتھِ کِنۍ دِیِو ظۄن، کیٛازِکہِ مےٚ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ گُدرومُت۔ تہٕ میٛٲنۍ یہِ کَتھ تھٲیِو یاد زِ تۄہہِ چھو بھروسٕچ لڑٲے لڑٕنۍ، کیٛازِکہِ یُتھُے تُہۍ فِکِر نہٕ کرنُک فٲصلہٕ کٔرِو، شاید کَرِ شیطان تُہنٛدِ خٲطرٕ فِکرِ ہٕنٛز 20 نوِ کَتھٕ حوالہٕ، اَوٕ کِنۍ چھُو تۄہہِ کینٛہہ نوٚو اعلان کرُن۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُو تۄہہِ وَنُن، "شیطان، ژٕ چھُکھ نا مےٚ زانان؟" کیٛاہ چھُو وَنُن؟ "شیطان، ژٕ چھُکھ نا مےٚ زانان؟ بہٕ گُزارٕ نہٕ زِندگی پریشٲنی منٛز، ژےٚ یہِ مرضی گژھی تہِ کر۔ بہٕ زُو زِندگی پریشٲنی منٛز، زُو نہٕ زانٛہہ تہِ بہٕ۔" پٔزۍ پٲٹھۍ، بہٕ چھَس وۄمید کران زِ بہٕ ہٮ۪کہٕ تۄہہِ سمجھٲوِتھ زِ مسیحیت چھُنہٕ تیُتھ کانٛہہ مذہب ییٚتٮ۪تھ نہٕ کینٛہہ کرنُے چھُ۔ یہِ چھُنہٕ سُہ مذہب ییٚتٮ۪تھ أسۍ وۄمید تھاوان چھِ تہٕ بیٚیہِ چھِ یژھان نہ یوتُے۔ أسۍ چھِ دُعا کران، اقرار تہٕ سُہ حصہٕ کران یُس خۄداے اَسہِ کرنہٕ خٲطرٕ ونان چھُ۔ ظۄن دِیِو زِ تۄہہِ منٛز اگر کینٛہہ فقط پنُن رویہِ بدلن تہٕ تِہنٛز زندگی آسہِ ہے پوٗرٕ پٲٹھۍ بدلیمٕژ۔ تُہۍ چھِو فقط یہِ ونان، "بہٕ چھُس نہٕ یتھ قٲبِل زِ بہٕ ہٮ۪کہٕ حلہِ مُشکِل کٔرِتھ، بہٕ چھُس نہٕ یوٗتاہ ہوشیار زِ بہٕ ہٮ۪کہٕ حلہِ مُشکِل کٔرِتھ، بہٕ چھُس نہٕ زانان زِ مےٚ کیٛاہ پزِ کرُن۔" ییٚلہِ لوٗکھ پرٛژھنو، تُہۍ کیٛاہ کٔرِو؟ وۄنۍ یہِ مسلہٕ کِتھ پٲٹھۍ أنٛزرٲوِو؟ ؤنِو۔ بہٕ چھُس نہٕ بالکل زانان، مگر بہٕ چھُس اکھ نفر زانان تہٕ میٲنۍ کِنۍ ونہِ سُہ مےٚ۔ وۄنۍ ونو بہٕ تۄہہِ پریشٲنی ہُنٛد مطلب کیٛاہ چھُ۔ کتہِ تام چھُ مےٚ پوٚرمُت۔ مےٚ چھُنہٕ یاد زِ مےٚ کتہِ چھُ یہِ میوٗلمُت، کیٛازِ کہِ واریاہ ؤری گٔے۔ پریشٲنی گٔے گھبراہٹ پٲدٕ کٔرِتھ پنُن پان تنگ کرُن۔ کیٛاہ تۄہہِ منٛز چھا تیُتھ کانٛہہ گاٹُل یُس نہٕ پننِس پانس پریشان آسہِ کران؟ ویسے آز کیٛاہ چھِو تُہۍ کرن وٲلۍ پننِس پانس سۭتۍ ظُلم؟ آ، مےٚ سوٗنٛچ، آز دۄہس گُزارٕ بہٕ پنُن دۄہ پننِس پانس تکلیف دِنس منٛز۔ بہٕ ستاوٕ پنُن پان گھبراہٹ سۭتۍ، فکر گٔژھِتھ، پنُن پان غٲر محفوٗظ گٔژھِتھ تہٕ پریشان گٔژھِتھ، پریشٲنیو، خوف تہٕ فضوٗل خیالو سۭتۍ پنُن پان ستٲوِتھ، گرا دِمہٕ پننِس ہٹِس تھپھ تہٕ پنٕنۍ وُٹھ ژاپہٕ، گرا کڑٕ پانس ژنجہِ۔ بایبل مُطٲبق چھِ فکر، دُنیہٕچ پریشٲنی، خوف، دولت ہٕنٛز دۄکھ خۄداے سٕنٛدِس لفظس دباوان۔ سُہ سورُے وقت گُزٲرِو خۄداے سٕنٛدِس لفظس پٮ۪ٹھ، یُس وقت تۄہہِ پریشٲنی منٛز گُزاران چھِو۔ بھروسٕچ لڑٲے لٔڑِو، بایبل کٔڑِو تہٕ زورٕ زورٕ ہیٚیِو خۄداے سُنٛد لفظ بولُن۔ پنٕنۍ آواز دِیِو، تُہنٛدٮ۪ن غلط خیالاتن مہ دِیِو وۄتھنہٕ۔ بیٚیہِ سٕنٛزِ کتھِ کھۄتہٕ کٔرِو پننہِ پانس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ۔ اکھ فٲصلہٕ کٔرِو زِ تُہۍ زُوِو نہٕ پریشٲنی ہٮ۪تھ۔ یتھ سٲرسٕے کائناتس منٛز انسان یوتُے چھُ زُو زاتھ یُس زن پانس پریشٲنی تُلان چھُ، ییٚلہِ زن أسۍ ساروٕے کھۄتہٕ زیادٕ گاٹٕلۍ چھِ یِوان ماننہٕ۔ أسۍ چھِ یِوان یتھ بُترٲژ پٮ۪ٹھ اشرف المخلوق، باقٕے چھِ سٲری سمجھان، کُلۍ کٔٹۍ تہِ چھِ سمجھان، مگر پریشان چھِنہٕ گژھان، جانور چھِنہٕ پریشان گژھان، خرگوش چھُنہٕ پریشان گژھان، سُہ چھُنہٕ پریشان گژھان۔ أسۍ چھِ ساروٕے کھۄتہٕ ہوشیار، ساروٕے کھۄتہٕ سمجھدار، ساروٕے کھۄتہٕ گاٹٕلۍ زُو زاتھ، مگر فکر گٲمٕتۍ۔ یہِ فکر یا پریشٲنی چھُنہٕ دوٚیِم کانٛہہ پٲدٕ کران، معٲفی دیٖزیو۔ وۄنۍ ونو فکر نہ کرُن۔ اکھ عملی طریٖقہٕ، پانس منٛز کٔرِو رژھ کھنٛڈ ندامت پٲدٕ۔ یہِ ہیٚچھِو زِ تُہۍ کیٛاہ ہیٚکِو کٔرِتھ تہٕ تُہۍ کیٛاہ ہیٚکِو نہٕ کٔرِتھ، تہِ کٔرِو یہِ خۄداے کرنہٕ خٲطرٕ ونوٕ۔ تہِ مہٕ کٔرِو یہِ زن نہٕ تُہۍ کوٗشِش ہیٚکِو کٔرِتھ، یہِ زن نہٕ خۄداے ونوٕ تُہۍ کٔرِو۔ یہِ تُہۍ کٔرِتھ ہیٚکِو، خۄداے کرِ تہِ۔ اَوٕ کِنۍ چھَسو بہٕ تۄہہِ وَنان، زِندگی ہٕنٛز فِکِر مہٕ کٔرِو، یعنی غمگیٖن تہٕ پریشان مہٕ روٗزِو۔ برٛونٛہہ کُن ییٚلہِ تۄہہِ پریشٲنی گژھٕنۍ، فوراً ؤنِو پنٛنِس پانَس، فِکِر کَرٕنۍ ترٛاو، فی الحال ترٛوو مےٚ۔ پنٛنِس پانَس ؤنِو یہِ، وٕچھ، اَمہِ سۭتۍ نیرِ نہٕ کینٛہہ۔ بہٕ تہِ ٲسٕس پنٛنہِ ساتھی کَران، بہٕ تہِ ٲسٕس اَکٲے کَتھ پھِرِ پھِرِ سوٗنٛچ سوٗنٛچ پَنُن پان تنٛگ کَران تہٕ دۄیہِ دۄہَس ضایع کَران۔ خۄداے، بہٕ چھُس پنٕنۍ پریشٲنی ژےٚ پُشراوان تہٕ ژےٚ حوالہٕ کَران۔ پتہ چھا اَمہِ پتہٕ کیٛاہ گژھِ کرُن؟ تۄہہِ پزِ تِژھِ کُنہِ کامہِ منٛز یا کُنہِ چیٖزس کُن پنُن من لگاوُن، ییٚمہِ سۭتۍ تۄہہِ پانس راحت میلہِ، ییٚمہِ سۭتۍ تۄہہِ کینٛہہ مدد میلہِ، ییٚمہِ سۭتۍ تۄہہِ پانس سکوٗن میلہِ تہٕ مسرت میلہِ۔ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ کتھ کٔر، ییٚلہِ أسۍ بھروسہٕ سان قدم تُلان چھِ، أسۍ چھِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ اکھ شروٗعات سپدان تہٕ وۄمید سان چھِ کٲم اند واتناوان۔ دراصل، یہِ تہِ کینٛہہ اتھ درمیان سپدان چھُ، سُہ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ اثر کرن وول آسان۔ اوٕ ووٚن مےٚ زِ وۄمید سان چھِ کٲم اند واتان، کیازِ کہِ یوٚدوے أسۍ صحیح فٲصلہٕ کرو پننِس بھروسس منٛز باگ، یا ییٚلہِ أسۍ انتظار چھِ آسان کران خۄداے سٕنٛدِس وعدن ہُنٛد پوٗرٕ گژھنُک، تیٚلہِ چھِ واریاہ لُکھ پتھ کُن پھیران تہٕ تِمن وعدن چھُنہٕ پوٗرٕ گژھُن وٕچھان، تہٕ نہ پننٮ۪ن خوابن ہُنٛد، تہٕ نہ چھِ پننٮ۪ن ذاتُک دیٖدار کران۔ اَوٕ کِنۍ یہِ تُہۍ کران چھِو، تتھ چھَس بہٕ تۄہہِ حوصلہٕ کرُن نِوان، تُہۍ تھٲیِو خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ تہٕ پننہِ پریشٲنی کٔرِو تس حوالہٕ تہٕ بھروسہٕ تھٲیِو تہٕ یقیٖن تھٲیِو زِ تُہۍ بٔنِو یِتھ پٲٹھۍ زیادٕ خوٗبصوٗرت۔ مےٚ چھُ وَنُن خۄش کران زِ یۄس کٲم أسۍ اَکہِ لٹہِ کرو، تَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ اَسہِ کانٛہہ فٲیدٕ میلان، بلکہِ ییٚلہِ أسۍ سۄ کٲم بیٚیہِ تہٕ بیٚیہِ کرو، پھِرِ پھِرِ کرو، تیٚلہِ چھُ ضروٗر تَمیُک نتیٖجہٕ نیران۔ آز آسہِ شاید کانٛہہ ناظریٖن یہِ محسوٗس کران زِ سُے طریٖقہٕ کٲم کرنٕچ کوٗشِش کران، اما پوٚز رژھ کھنٛڈ چھُ تنگ آمُت۔ بایبلس منٛز چھُ لیکھِتھ زِ جٲنی کرنس منٛز مہ روٗزِو پتھ، کیازِ کہِ تُہۍ چھِو اَسہِ جویس مایر منسٹری منٛز واریاہ ٹٲٹھۍ، یوٗتاہ تۄہہِ سوٗنٛچمُت تہِ آسِوٕ نہٕ۔ أسۍ چھِ تُہُنٛد تہٕ تُہنٛدٮ۪ن دوستن ہٕنٛدۍ شُکر گُزار۔ تۄہہِ کٔروٕ یہِ منسٹری سٲرسٕے دُنیاہس منٛز مشہوٗر تہٕ یہِ منسٹری گٔے کامیاب۔ أسۍ چھِ اِکوٹہٕ فاقہٕ ہتٮ۪ن کھٮ۪ن دِوان تہٕ غریٖبن پلو دِوان تہٕ عیسیٰ سُنٛد یہِ اُپدیش دُنیاہس تام واتناوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو تُہۍ رابطہٕ قٲیِم یا گٔژھِو jmmindia.org پٮ۪ٹھ أزۍ اَسہِ سۭتۍ پنٕنۍ دُعا بٲگراونہٕ باپتھ، بیٚیہِ سانٮ۪ن بیٚین ذٔریعن مُتعلق زاننہٕ باپتھ۔ وٕچھِو سانہِ کانفرنسہِ ہُنٛد شیڈول تہٕ یِیِو اَسہِ سۭتۍ پارٹنر بٔنِتھ، تِکیازِ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہس منٛز عیسیٰ سُنٛد محبت پھٔہلاوان۔